Choi thei hi i dei dei lhing sela. Ning jing e, fresh fruit ngaisang am dan dan hi. Thil dang dang sanga ka ngaisang hi. Eiho langa lamkong tabang, ahivanga lamkong hilou. Anam ahahna hat, amon adu adu, agam miten. Hi, zupi ho jong hita hi, pu sing. Neh le chah vang chu. Fresh fruit hiti hi jeng ahin. Ngaisang a mong mong e. Hiti jong kihoi da mong mong. Oh, ka den. Kei vang ka ti a jai. Theology chung po do ki dita chu. Ta hi. Alim be hi, tamtah kipo di he. In langa hin be jiji dinga. Seafood ho dim jing. I dei jouse, fruits la lhingsel. Fresh thet thet jing. Ngol na thei mong mong he chi bang. Ngol na kham se he. Ai, maga, maga lai, inga. View, i khot ni. Eh, chilam hon na he. Ye, nau te ni. Boy, mama kitu so boy. Kuchong hi akidang be asen. Duta ji jong hon ta boy. Sa, asa, ha iti ho. Chicken wing ho. Sia jong hi. Ipi sa hitam? Agim nei mong mong e kati. Ipi sa mo ti. Ipi sa kitiam? Eh, itiu tu na. Oh, okay, okay. Sia hi nga ho a fresh te se na hing sa. Kati. Iti ron na. Nan dai sep nan. Iti, ihon octopus iti. Octopus iti ho ke. Nang hi pi hon kit u tam? Tu hi jan 12 lhing kigoi tan, amihem jouse hi lip thet nalai. Mi hi sun, jingkah 12 masanga hi koiman shopping amo bol behseh lou. Ahivanga, chilanga hi jan kim, pung 1 pung 2 lang chana. Khovah kei a bon neh di um di dan ahitai hi chu hi. Tui kho sunga akine thei ho. Hitia hi fresh tah chana sapipi a hi um jing. Ajat jat lhingsel. Hiti le ai na. Ai jong chu atui tu lheh jingin. Ana sa lheh. Ai hiti ti jong kamu kha he. Eiho in lai mu hoi ti chu ka he. Choi le. Souvenir. Souvenir iti ho. Kapang kichepna jong lhingsel, isate kipuilut le ngol jing diu ahitai. Sila hi alim beh kipopi na. Labubu. Labubu. Labubu.